Mari kotong tau diri bilang, kotong bisa idup, kotong bisa slamat, tagal Tuhan Allah sayang kotong, kasi Dia pu Anak mati ganti sang kotong. Salom, para pencinta mimbar UBB GMIT. Ini hari kotong katumu lai untuk kotong bacarita dari Alkitab, ko tau Tuhan Allah pung rencana, Tuhan Allah pung sayang di kotong pung idup. Nanti kotong akan baca Zakaria 12 ayat 10 sampai 14. Ma lebe dulu kotong sembayang ko minta Roh Barisi. Kotong sembayang. Bapa manis di sorga, kotong berterima kasih karna Bapa manis dari dolo-dolo su rencana ko bikin bae kasi kotong. Andia kasi lepas kotong dari kotong pung dosa-dosa. Kotong hidup sebagai Bapa sayang pung anak-anak sayang di ini dunia. Ini hari kotong mau baca kitab suci ais bacarita. Ma lebe dolo kotong minta Bapa manis kasi kotong Roh Barisi maso di kotong pung hati, ko uba kotong pung hati jadi tana yang subur, ko ini firman jadi beni yang bae, ko dia tumbu, ais dia babua di kotong pung idop tiap hari, ko kotong bisa angka puji Bapa pung nama tiap-tiap hari. Terima kasih Bapa, ini kotong sembayang begitu sa pake Tuhan Yesus pung nama. Amin. Bapa mama, kotong dengar pembacaan dari Zakaria 12 ayat 10 sampai 14. Tagal UBB belum terjemahkan kitab Nabi Zakaria pi bahasa Kupang, andia ko kotong dengar di pembacaan di bahasa Indonesia. Aku akan mencurahkan roh pengasihan dan roh permohonan atas keluarga Daud dan atas penduduk Yerusalem, dan mereka akan memandang kepada Dia yang telah mereka tikam, dan akan meratapi Dia seperti orang meratapi anak tunggal, dan akan menangisi Dia dengan pedih seperti orang menangisi anak sulung. Pada waktu itu ratapan di Yerusalem akan sama besarnya dengan ratapan atas Hadad-Rimon di lembah Megido. Negeri itu akan meratap, setiap kaum keluarga tersendiri, kaum keluarga keturunan Daud tersendiri dan istri mereka tersendiri, kaum keluarga keturunan Natan tersendiri dan istri mereka tersendiri, kaum keluarga keturunan Lewi tersendiri dan istri mereka tersendiri, kaum keluarga Simei tersendiri dan istri mereka tersendiri, juga segala kaum keluarga yang masih tinggal, setiap kaum keluarga tersendiri dan istri mereka tersendiri. Demikian firman Tuhan. Bapa mama semua, kotong semua yang rajin baca Alkitab, yang punya Alkitab di rumah, tahu bahwa dari dolo-dolo orang Israel dong su dari Mesir, Musa bawa sang dong sampe di batas, abis Yosua bawa sang dong maso di Kanaan, dong su rebut itu tana, dong su babagi masing-masing suku dari dia pung tana, dong su idop di situ ju. Tiap-tiap kali Tuhan Allah pange orang-orang tertentu jadi nabi, jadi Tuhan Allah pung jubir. Andia ko dari dulu-dulu ini Tuhan Allah pung jubir dong, yang kotong sebut nabi ini, dong omong kasi tau orang Israel, togor orang Israel, ajar orang Israel, nasihat sang dong, iko apa yang Tuhan Allah kasi tau itu nabi dong, itu jubir dong. Dong sonde karang-karang sendiri, dong bukang minum laru ko mabok baru dong omong kosong bilang ini Tuhan kas tau, sonde. Dong sungguh-sungguh dengar Tuhan Allah pung mau, baru dong omong kas tau. Itu maka dong pung nama juru bicara Tuhan Allah. Tagal itu ini nabi dong bisa omong kasi tau sang kotong apa-apa yang nanti Tuhan akan bikin jauh di masa depan, beratus-ratus taon, bahkan ribuan taon di masa depan, nabi dong su lia, jadi dong su kas tau kotong. Ini Nabi Zakaria ju bagitu. Nabi Zakaria omong tentang perkara yang masih jauh, tagal Tuhan Allah su kas tau memang sang dia. Nah, perkara yang masih jauh itu yang kotong mau renungkan ini hari di Zakaria 12 ayat 10 sampe 14. Ma ini renungan ini beta hanya pegang ame dia pung ayat 10 sa. Jadi beta baca kas kotong ayat 10 di dia pung bahasa Indonesia. Aku akan mencurahkan roh belas kasihan dan permohonan atas keluarga Daud dan atas penduduk Yerusalem. Mereka akan memandang aku yang telah mereka tikam. Mereka akan meratapinya seperti orang meratapi anak sulung dan akan menangisinya dalam kepahitan seperti orang menangisi anak sulung. Bapa mama, ini mulai dengan bilang ini orang penduduk Yerusalem dong, Daud deng dia pung turunan, Natan deng dia pung turunan, orang Lewi deng turunan deng laki bini semua, semua orang di Yerusalem akan menangis makarereu liat orang yang dong su tikam sang dia. Akurang ko dong menangis? Dong menangis, dong susah hati, tagal dong su tikam abis ini orang, baru dong timbang-timbang dengan Tuhan Allah pung roh yang kasi tau sang dong. Baru dong timbang ulang, dong kaget, ini orang yang dong tikam ini sebenarnya dia son ada salah apa-apa. Ma cuma dong pung jengkel ini dia dong kas mati. Dan yang menangis ini semua menangis karna Tuhan Allah pung roh kerja di dong semua pung hati. Dia pung cerita begini. Di Yerusalem satu saat ada orang yang omong ko togor sang dong, kas nasihat sang dong, ajar sang dong, kasi tunju dong pung salah-salah di Tuhan Allah. Ais pange sang dong bilang, bosong barenti bosong pung kejahatan dong e. Tagal ini orang omong togor begitu, dong anggap dia jahat. Lu enak sa togor sang kotong. Andia ko dong pegang papoko sang dia, ais dong tikam bekin mati sang dia. Ternyata dong bekin mati abis, baru Tuhan Allah kasi dong roh kasi sayang di dong pung hati. Andia ko itu roh kerja di dong pung hati, ko dong manyasal yang dong su tikam bekin mati itu orang. Dong manyasal tagal dong rasa bersalah di itu orang yang su bekin mati. Dong malu dengan dong pung perbuatan itu. Dong menyasal tagal dong sadar bilang, itu orang sonde salah apa-apa. Itu orang omong sang dong karna bae. Ma dong yang kepala angin ko bekin mati sang dia. Sebenarnya itu orang yang dong su bunu tu, dia bae hati. Dia omong deng kasi. Ma tagal ini orang penduduk Yerusalem dong pung hati buta, pung mata buta, pung pikiran tatutup. Ko dong sonde lia ini orang pung bae. Dong sonde lia ini orang pung nasihat pung guna. Tagal itu dong cuma bisa lia ini orang pung jahat sa. Tapi karna dong su lia dia pung bae, na ini orang su mati abis. Orang Kupang bilang, nasi su jadi bubur, mau apa lai? Jadi dong cuma lia dia pung mayat ko menangis sa. Kasian dia bae ma kotong su bunu bekin mati. Bapa mama, sekarang kotong ini orang Kristen, kotong mau cari tau ini orang hati bae yang dong bunu ini sapa? Ini orang yang sonde bekin jahat, tapi dong kira dia jahat tagal togor sang dong ini sapa? Kotong banding ini dengan Yesaya 53 ayat 3 dan 9. Di Yesaya 53 ayat 3 dan 9, ayat 5 dan 9 bilang begini. Itu hamba Tuhan tu, dia sonde jahat. Dia ju sonde bekin jahat. Dia ju son omong jahat. Dia ju sonde mulu kotor. Ma dia kena tikam tagal kotong manusia pung kepala angin. Kepala angin ko malawan bodo-bodo sang Tuhan Allah. Padahal dengan dia kena tikam ko mati, kotong semua yang bodo-bodo malawan Tuhan Allah ini, kotong dapa salamat. Tagal Tuhan Allah kasi bebas kotong dari kotong pung sala-sala dong. Nah, kotong di botong pung Perjanjian Baru, murid-murid Tuhan Yesus dong percaya bilang ini orang sonde sala yang dong tikam kas mati ini, andia Tuhan Yesus. Andia Tuhan Allah pung anak sayang satu-satunya, Tuhan Yesus. Andia ko Yesus pung murid satu yang nama Yohanes, ada tulis di kutip ini Sakaria 12 ayat 10, dan tulis di Yohanes 19 ayat 37, bilang bagini, "Nanti dong lia sang itu orang yang dong su tusu bikin mati." Itu sama dengan Sakaria 12 ayat 10 itu. Jadi Yohanes mau kas tau kotong bilang, itu orang yang Sakaria omong di Sakaria 12 ayat 10 sampe 14 itu, andia Tuhan Yesus. Andia ko Yohanes waktu Tuhan Yesus mati, ko waktu dong tikam sang dia pake tombak di dia pu rebis, ko aer dan darah keluar sama-sama, Yohanes bilang, "Nah, itu. Itu Tuhan Yesus yang Sakaria maksud itu. Dia orang bae, ma dia mati di situ." Nah, tagal Yohanes bilang bagitu, andia ko kotong di Timor ini ju iko percaya bilang, orang yang dong tikam mati sang dia itu andia Yesus. Kalau begitu, kotong baca Sakaria 12 ayat 10 sampe 14, mari kotong ingat. Bilang Sakaria mau kasi tau kotong bilang, Tuhan Yesus musti kena tikam walaupun dia son ada sala. Dia mati. Supaya deng bagitu, kotong dapa salamat. Dan dengan bagitu, Nabi Yesaya pung janji di Yesaya 53 ayat 5, ju Tuhan Yesus genapi. Bilang dong tikam sang dia padahal dia son sala. Dia pung batul itu ialah kotong semua musti kena tikam, ko mati, tagal kotong sala. Ma Tuhan Allah dengan Tuhan Yesus sayang mati sang kotong. Andia ko Tuhan Allah suru dia pung anak laki-laki Tuhan Yesus, anak satu biji, ko dia datang piko kotong pung sala-sala, ko dong tikam sang dia sampe dia kasi bebas sang kotong dari hukuman mati. Padahal iko dia pung betul, kotong yang musti mati. Nah, kotong ini percaya Tuhan Yesus. Dia su mati di kotong. Dia su mati ganti kotong. Nah, ini minggu sengsara ketiga ini, kotong baca Sakaria 12 ayat 10 sampe 14, kotong ingat cuma dua hal sa, bet kas tau dua hal. Karena kalo banyak-banyak nanti bosong pi kebun, ais lupa buang semua. Satu, kotong jangan sombong di gereja ko bilang, kotong ini Tuhan Allah pung anak sayang. Kotong jangan puku dada di orang laen ko bilang, bosong sonde tau apa-apa. Kotong ini orang bae, orang hebat. Tapi bosong yang sonde ikut Yesus, naraka pung orang, biar ko bosong mati di situ. Sonde boleh begitu. Kotong musti tau malu di Tuhan Allah pung muka. Jadi kotong pung gereja ini bukan tampa orang sombong dong bakumpul ko bagaya kas tunju dong pung suci, kas tunju dong pung barisi, kas tunju dong pung hebat ko cari makan puji. Sonde. Gareja itu tampa orang yang tau malu dong bakumpul tiap hari ko dong angka puji Tuhan Allah pung nama. Terima kasih terus-terus kasi Tuhan Allah. Tagal kotong ini celaka mau mati, ma Tuhan sayang kotong, ko kas mati dia pung anak, ko kotong bebas dari hukuman mati. Jadi kalo ada yang terlanjur sombong di gereja, puku dada, omong macam-macam ko hina orang laen, na barenti su e, te kotong ini sat merek. Nomor 2, kotong ju musti kas tunju Tuhan Yesus, Tuhan Allah deng Tuhan Yesus pung sayang kasi orang laen yang idup sonde toe deng Tuhan Allah. Tagal dong sonde kenal Tuhan Allah, atau dong su kenal ma dong sonde percaya. Kotong musti kas inga sang dong, bilang jang sampe dong kena hukuman mati, tagal dong pung sala-sala. Kotong musti kasi tau sang dong bilang, di ini dunia ini cuma ada satu nama sa, cuma ada satu jalan sa, ko kotong bebas dari kotong hukuman mati karna kotong pung sala-sala dong. Cuma ada satu nama, cuma ada satu jalan yang dengan dia kotong bisa merdeka dari sala, ko dapa idop yang kekal. Nah, itu satu nama deng satu jalan itu beta baca di Alkitab. Di Yohanes 14 ayat 6, Tuhan Yesus sendiri omong bilang begini. Ju Yesus kasi tau bilang, sonde ada jalan laen lai yang bawa orang pi di Bapa di sorga. Cuma lewat Beta sandiri sa. Te Beta ni andia jalan pi Tuhan Allah. Beta ni yang pegang apa yang betul. Dengan Beta ni yang kasi orang idop yang betul. Sonde ada jalan laen. Jadi itu nama, itu nama Yesus. Itu jalan, itu jalan ju dia pung nama Yesus. Jadi pegang itu nama, percaya itu nama, jalan iko itu jalan, maka kotong bebas dari hukuman mati. Ais itu ada satu nats lai. Ini Tuhan Yesus yang omong. Ma nats berikut ini Petrus yang omong. Di Utusan dong pung Carita, Kisah Rasul pasal 4 ayat 12. Itu Pe'u itu omong bilang begini. Di antero dunia, Tuhan sonde buka jalan laen lai ko kasi salamat sang kotong dari kotong pung sala-sala dong. Cuma ada satu jalan sa, andia Yesus. Kalo bukan Dia, na sonde ada satu orang laen lai yang bisa kasi salamat sang kotong. Jadi bapa mama, kalo su dengar ini renungan abis, bakas inga di rumah ko percaya betul-betul Yesus, ko dapa salamat. Ais idup rendah hati. Ko jangan suka anggap diri hebat, ko basombong di gereja, ko batangkar di rapat majelis, batangkar di pemuda, batangkar di rayon. Sonde. Idup rendah hati. Mari kotong tau diri bilang, kotong bisa idup, kotong bisa salamat, tagal Tuhan Allah sayang kotong, kasi Dia pung Anak mati ganti sang kotong. Amin. Mari kotong sembayang. Tuhan Yesus, kotong sembayang pangge Bapa manis di sorga pung nama, pake Tuhan Yesus pung nama. Tagal Bapa di sorga kasi Tuhan Yesus datang, supaya dengan Tuhan Yesus pung nama kotong bisa pi di Bapa pung muka, supaya dengan Tuhan Yesus pung diri sama ke jalan bae, kotong bisa jalan iko jalan salamat sampai di sorga. Kotong minta Tuhan Yesus kasi Roh Barisi, ko kotong pegang kuat-kuat Tuhan Yesus pung nama. Jalan dengan sungguh-sungguh iko jalan, yaitu Tuhan Yesus pung diri. Ko kotong jangan sesat kiri kanan. Jangan kena fufudi dari orang ko jato di rupa-rupa dosa. Tapi kotong pegang kuat-kuat Tuhan Yesus pung nama, ko kotong dapat salamat. Amin.